طيب. طيب. يعني ni ñoo tiŋin di program mara. Ñali ñagaboṯa wala ni ki gǝđǝmwaɽǝŋ. Na ile keli ara alǝwađaṯǝr ŋwuɽiñ na ni iŋi ŋǝđǝmwaɽǝŋ la na le kalo ñaga leldo. Le đa đinu lo naṯa inu ŋwuɽiñ ñagawađaṯǝr nano iŋi ŋǝđǝmwaɽǝŋ. Fa ŋen ŋaṯa đinu alǝwađaṯǝr ŋwuɽiñ nano. Negaṯa đinu tiña gǝri ŋwuɽiñ, ñagi wala đia ro. لأن فعلا negaṯa ṯa alǝŋeṯ ŋwuɽiñ iŋi ŋǝđǝmwaɽǝŋ. Agiṯa ajo ṯa gǝra يعني wala gǝđǝmwaɽǝŋ. Ŋena araṯa alǝŋeṯ ŋwuɽiñ ŋopia ŋol ŋaŋen. Na alǝŋeṯ ŋwuɽiñ ŋoro يعني inu ana ro aṯe tarpo ŋwuɽiñ ter jelo ekul gǝđǝmwaɽǝŋ. Fa ŋena ŋare ṯǝ prino ṯa inu albwaṯar كمان yara ne ŋen ri ñera. Te tar agǝra đǝmwaɽǝŋ يا جماعة. لأن đǝmwaɽǝŋ đabwaña ṯa đǝbǝ đirniyo. Miđe ora ŋaṯar na. Na niga sijili video ṯa đinu. لأن ni video lagi đǝ nanǝŋ. Wala gana nini noŋ pe. عشان كده nin nisijili video đe عشان ŋanṯa wala gani ninoŋ pe يعني. Na egabala đa prađi le يعني leon đa đaraŋai أو دروس في فيسبوك. هنا أرادت إني درس أنا جدا ننزل في اليوتيوب بس، وبعدين قالت إنه يشتركي ده نشتركي. لأن تشتركي، كل ما فيديو دي نزلي نلقي شنو، نغزلي إنه في فيديو دي نزلي. طبعا جينا وضو لي يعني. فأعتقد أنه في اليوتيوب في لايك، نا قال دي إنه أورد يعني الإيميل هنا بس، الإيميل تو أورد الإيميل هنا خلاص كده بيشترك كده. فكمان دي ده نقول كنا تاجا بني تاجا لقيت تا ولا كده مرة. أعملي تون شير أمر أجي فيديو. أنا أروح أتانا تابع كمان اللي قريت مرة ما يجرنيو. لأن المرة ده واحد من الهوية، أو الـ identity، أو ده اللي يدنر. ده تا ألين يتر ولا أنتم وانا كن رولا تا ألين يتر. Fa alǝr alo atǝr uli niŋandr. طيب. طيب. No, ñiga wondaṯ ŋwuɽiñ iŋi ŋǝđǝmwaɽǝŋ. طيب. أتمنى كمان ñiga wondaṯ ŋopia. طبعا awani ŋwǝrđǝnṯa, đǝrŋa iđia iđi rađǝnṯu. يعني الدرس الأول, đǝrŋa iđia iđi rađǝnṯu. Nǝŋaṯa đoɽǝbaṯa ŋwuɽiñ nano. Đoɽǝbaṯa ŋwuɽiñ nano. زي ما ñiga wondaṯa, đoɽǝbaṯa ŋwuɽiñ nano. طيب. Gaṯa đoɽǝbaṯa ŋwuɽiñ nano. Ŋwuɽiñ ŋwalaŋa ŋole gǝđǝmwaɽǝŋ. Ŋwuɽiñ ŋole gǝđǝmwaɽǝŋ ŋaɽo 29. يعني حروف yađuti 29. زي ñiga wondaṯ ŋwenen, gaṯa ṯa, ŋwuɽiñ ŋole gǝđǝmwaɽǝŋ ŋaɽo 29. Na ŋani ŋu ŋaɽo alo yeɽijan, ŋen ŋarno ndrǝŋ na ndrǝŋ enen. Ndrǝŋ enen na fǝŋulu. Ŋulǝñ awuru yare egeɽijan fǝŋi sulra ni sie ni sera yan au sera ni sulra. Luwa ga warðu ŋwuɽiñ ŋəta, وبعدين warðu ŋwuɽiñ ŋoɽra. Ŋəta ndrəŋ nəŋwuɽiñ iŋi ŋarra na ŋoɽra. Rala grirlo. لما ñaga wondaṯa ŋwani. طيب. كمان on ka zara ŋompe. طيب. لو ñaga wondaṯa ŋwani, أول ŋwuɽiñ, أو ŋwuɽiñ ŋanano ŋawajənta ṯa a. A. طبعا English laɽwata ṯa A, لكن ðəmwaɽəŋ ŋawajənta ṯa a. A. Niŋ ŋomən ŋawajənta ṯa ba. English laɽwata ṯa B, لكن ŋwani laɽwata ṯa ba. Ba, زي bapa. Bapa. Ba. Niŋ ŋomən ŋawajənta ṯa ca. Ca. English laɽwata ṯa C, لكن ŋwani ðəmwaɽəŋ laɽwata ṯa ca. Ca. Iŋi ŋarwa ator wek English ŋawajənta ṯa D. D. نفس English laɽwata ṯa D, Moraŋ كمان laɽwata ṯa D. Niŋ ŋomən ŋani D لكن ŋerṯe ramtra. Aloŋwa يعني dawara, أو سطر أو line. Ŋerṯo line أو dawara. Aloŋwa ŋawajənta ṯa T. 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 يعني ala tala jaŋwa ṯa زي مثلا ŋəndri. T. T. زي ما ñaŋwonda adiŋ adam traiñe. Niŋ ŋomən ŋawajənta ṯa ða. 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 يعني ga ṯa ñemala ata tagre alo, tagre ŋəlijin temu tuŋwan. يعني مثلا ṯa a, ba, ci, D, T, ða. Tagre jite يعني. طيب. Alo kutaraŋwa? Ŋwuɽiñ iŋi ŋawajənta ṯa e. يعني ŋan e gan nəgo gəta nəgan nəgo oɽra كمان. زي ما ñaŋwondaṯe. يعني English laɽwata ṯa E, لكن ðəmwaɽəŋa ŋawajənta ṯa e. E gəta, e goɽra, زي ما ñaŋwondaṯe ŋor ŋal cari ŋawajənta ṯa e. Na iŋi ŋane E لكن ŋerṯe ŋamla nenda أو نقطة na kecan nenda. Ŋawajənta ṯa ë, ë, ë gəta, ë goɽra. أو ë goɽra, ë gəta. يعني ممكن ŋar jite joŋ. Ŋawajənta ṯa ë. Na iŋi ŋomən ŋani E لكن ŋəreðo ŋawajənta ṯa ə. Ə gəta, ə goɽra. زي ما ñaŋwondaṯa ə gəta, ə goɽra. Ŋawajənta ṯa ə. يعني ṯa e, ë, ə. E, ë, ə. Ŋogəre jinete. Iŋi ŋawajənta af. يعني ŋane F كده, English ŋawajənta برضه F. والـ G ŋawajənta ṯa ag. G, G ŋawajənta ṯa ag. والـ I ŋwani ŋawajənta i. Ðəmwaɽəŋ, gaɽwata ṯa I, ŋawajənta i. إذا nagə ṯa af, ag, i. Af, ag, i. Af, ag, i. طيب. الـ J ŋawajənta ja. Ðəmwaɽəŋ ŋawajənta ja. زي ما ñaŋwondaṯa ja. والـ K ŋawajənta ka. و L ŋawajənta la. إذا nagina ṯa ja, ka, la. Ja, ka, la. Ja, ka, la. الـ M ŋawajənta ṯa ma. الـ M ŋawajənta ṯa ma. والـ N ŋawajənta ṯa na. Na kini ŋomən ŋarne N nəŋerṯ ŋamala elo ŋawajənta ña. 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 يعني ŋarne N يعني, لكن nəŋerṯ ŋamala elo ŋawajənta ña. إذا nagina ṯa ma, na, ña. Ma, na, ña. Alo kutaraŋwa? طيب. Ŋwuɽiñ iŋi ŋawajənta ṯa ŋa. Ŋa gəta, ŋa goɽra. Ŋa fuŋamian. Ŋa gagin te sana ŋe tano gre. Ŋa. الـ O gagirna o. Wal P gagir na pi. Agin agir ta ŋa o pi. Ŋa o pi. Tayyib. Al R go jentita ra. Al R gabagir na manaŋa ta ra. Wal wa ŋwuɽiñ ŋo jentita ra. Iŋo meriŋ ŋo jentita ra. Ra. Wal S go jentita sa. Al S gabagir na sa. Al S gabagir na sa. Yani gina ta chino ra ra sa. Ra ra sa. Alo kutra aluŋwa. Tayyib. Ŋwuɽiñ iŋi ŋagri na ta ta, iŋ zai ŋobi ojenta ta. Al English go tra T. Lakin ŋagri wani ta. Ta. Na iŋ ŋani ŋani T zato, lakin ŋar te dam tran wa, au satr au line, go jinta ta. Ta. Lakin ŋoman ta pita ni ŋoman ta ta. Yani ta zai masalan sinu itam, ta ta, utra, utra, ta zai kida yani. Ta ta. Al U gogir na u, al U da maran go jentita u. Ta ta u, ta ta u. Yalla iŋoman go jentita wa ya. W go jentita wa, wal Y go jentita ya. Wa ya. Wa ya. Yani gina ta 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 u. Wa ya. Ta ta u. Wa ya. Zai ma galo re ya ta tinu. Atwa gire ŋwuɽiñ ŋo mara ne tagri ŋul cin, ŋul cin tambu tawali. Zai ma ñega unda tawani gal ñegri yo wa tan tal tal. Zai ma agin na tata. A ba ci. A ba ci. Di ti đa. Di ti đa. E u a. E u a. Af ak i. Af ak i. Ja ka la. Ja ka la. Ma na ña. Ma na ña. Oke, ñenda. Ma na ña. Ŋa o pi. Ŋa o pi. Ra ra sa. Ra ra sa. Ta ta u. Ta ta u. Wa ya. Wa ya. Ŋwuɽiñ ŋo. Ega tatara alo kulo ternano. Na liŋe ter teña wardi teña niyo gre termni. Yani ara ter wardir. Amma haja innu shinu ter wardir. Lanne tan wardiya. An talaŋeti. Ŋar muhim innu shinu ter nir pre dene yani kida ŋu dirmni, amma haja tul wardir yani. Nanu tan wardiya. An talaŋeti. Faŋini ne bañini yalaŋeti ña pre ya. Tayyib. Faŋini ne na jadi naŋi. Ega tatinu yare dinu kaban kaban tatinu ata ida ne kiar to man tatia. Mumkin naŋ wardata fi talik. Bata mumkin niwrudati. Faŋina ara ile dari lima de lima banda doin la baña uriño uriño uru chinu. Na iga ŋir tere dan na predi le tabe wala ki marai. Ala gir alo ko rajar nano. Na ile talo pada jir ile kalo mun tiŋa tru maratata atam teni ala gam tiar. Ala bagi terñano, ala bagi terñara no. Tere gir maraŋa gini ŋapi. Ala ŋerti. Shukran.